ڈاکٹر ابابگر بلوچ، واجہ وش اتکے مراگش ءَ۔ منت واراں واجہ زاہد صاحب۔ ڈاکٹر ابابگر بلوچ پلاننگ آفیسر ایں محکمہ صحت ءَ حکومت بلوچستان ءَ، ءُ مدام مئے دیوان ءَ کیت ءُ وتی حیال لیکاں سر کنت ءُ مارا گوشیت ءُ شمارا آئی ءِ زانت سرپدی رسیت۔ ءُ شرپدار ءَ مئے دومی مہمان اِنت واجہ بیورگ بلوچ ایڈوکیٹ، واجہ وش اتکے مراگش ءَ۔ واجہ بیورگ بلوچ تعلق کوہ سلیمان علاقہ ایں ءُ بلوچستان ءَ آئی ءِ ادا وکالت کنگ ءَ ایں اسلام آباد ءَ، ءُ آ ہم وتی زبان ءُ کلچر ءُ ادب ءُ راج ءَ گوں دوستی است ایں۔ اے جیڑہ کہ بلوچ ءِ بلاہیں مسئلہ ناتفاقی، ایشی ءِ بنیادی سبب ما زانگ لوٹیں ءُ ایشی ءِ بنیادی سبب چی اَنت ءُ ایشی چے وڑ ءَ گیش ءُ گیوار بوت کناں۔ ڈاکٹر صاحب، انچو کہ ہر قوم ءِ توکا اگر بچاریں کہ اے معاملات ہست، ہر علاقہ ءَ بچاریں، ہر ٹک ءُ بلک ءَ بچاریں، ءُ بلوچ ءِ پدا قبائلی زندے بوتگ، قبائلی جنگ ءِ حالات ءِ توکا برداشت اے وس نہ بوتگ کہ ہر علاقہ دومی علاقہ ءِ زیر اثر بوتگ ءُ وتی قبضہ گیری ءَ تو بازیں معاملات بوتگ۔ بلے دنیا ءِ ہر قوم ءِ توکا ہستیں، بلے ما اگاں جائزہ گریں، بلوچ ءِ اے حوالہ زیادہ ایں۔ برے برے جذبات انسان ءَ بازیں معاملاتاں سوبمندی ہم داں، پرچہ جذبات ءِ طاقت ءِ انرجی، بلے جذبات شر کارمرز بی، آ شریں آئی ءَ اثر باں، پہ بد کارمرز بی، آئی ءَ بدیں اثر باں۔ تو اے بگوش کہ جذبات ءِ جند یا کہ ایگو ءِ جند یا جذبات ءِ جند، آ چے وڑیں کمالے ءُ دیمتر ءَ پدا ما مراگش ءَ دیما بریں۔ جی۔ تئی منت واراں واجہ زاہد صاحب، تو دیوان ءَ ہرچ وقت ءَ مارا توار پر کرے ءُ مختلفیں سرحالانی سرا گپ کنگ ءِ موقع دے۔ جی۔ اے کہ سرحال تو کہ مرچی کہ چوز کتا ڈسکشن ءِ واسطہ، اے سکیں اہمیں سرحالے۔ ما وتی چاگرد ءِ توکا گندیں کہ مردم جو استیں جذباتی آں، مردمانی توکا حسد ایں، کینگ ایں، جنگ ایں، زنگ ایں، یکے دومی گلگ کنوکاں، کمپلیننگ پرسنالٹی آں، اریٹیٹنگ پرسنالٹی آں۔ اے بنیادی طور پر جو استیں، تربیت یک مردمے کہ دنیا ءِ توکا کئیت ایں، آئی ءِ سوچ ءُ فکر ءَ را جب تو ڈائریکشن ہی نہ دے، گڑا آ مختلفیں وجوہاتانی بنایا آئی ءِ یک نفسیاتے جوڑ بیت۔ جی۔ تو آئی وجہ ءَ چہ جو استیں، آئی ءِ ارریگولر ایک پرسنالٹی جوڑ کہ بیت ایں، اور آئی وجہ ءَ چہ اے سجیں تو اچھی کہ تو گپ گوشت، اے سجیں چیز دیم ترا کاینت ایں۔ اور اے میجورٹی کہ چیز استیں، اے لاشعوری طور پر انسان ءِ نفسیات ءِ ہمراہی ءَ کایاں۔ جی۔ جب تو کہ تربیت ءَ کہ کنے، گڑا آ تربیت ءِ توکا اے بازیں چیز گیشینگ بنت ایں، آئی ءَ سرپدی رسیت ایں، آئی ءِ توکا فگرے کئیت ایں کہ من گپ چون بکناں، گپ ءَ گوش چون بداراں۔ یک مردمے کہ من ءَ سوالے کنگ ایں، آئی ءَ من ءَ جواب دیگی یا کشکی نہیں۔ بنیادی طور پر بلوچ ءِ ایشیں کہ زندگی سک بس گران گوستا۔ بلوچ ءَ سفر کتا، بلوچ ءَ لڈ و بار بوتا۔ لڈ و بار بوتا۔ یک جاگہے چہ دومی جاگہ آہگ۔ ہئو، مئے شمئے ملکانی توکا ریگولر ہور نہ بیتا۔ تو مردماں وتی یک مشکلیں زندے گوازینتا۔ آ مشکلیں زندے گوما جو استیں مختلف آئی ءِ نفسیات جوڑ بیتگاں۔ پدا ایشیں کہ نی، مرچی چہ 20 30 سال ساری مردم درو ماں کوہ ءَ نشتگیں۔ ماں کوہ ءِ توکا نندوک بیتگیں۔ نی مرچی اسکول اتکا، یونیورسٹی اتکا، ما کسی ءَ ونتا، تو مرچی ما یک شہری زندگی ءِ توکا ہمگرنچ بئیگا ایں۔ بلے بازیں نفسیات مئے ہما نفسیاتاں کہ ہمارا گونا پیداکاں جو شہری نفسیات نہ آں، شہر ءِ یک وتی نفسیات اش۔ تو ساری ءَ وتی علاقہ ءِ توکا وتی مردمانی توکا نشتگے، شہر ءِ توکا تو درآمدانی توکا نشتگے۔ تو آئی توکا جو استیں تئی وتی یک نفسیاتے جوڑیں۔ تو من سرپد باں کہ اے ارتقائی عمل ءِ یک پروسیس اے۔ اور ارتقائی عمل ءِ گوما ہمے چیز کہ فرق ما شما ڈسکس کنگا ایں۔ ڈسکس اے واسطہ کنگا ایں کہ ما شما اے گپ وتی سرپد بیتگیں کہ بازیں مئے نفسیات مارا وتی شر کنگی ایں۔ شر کنگی ایں۔ جو اجتماعی زندگی توکا ہوار بیت نہ کننت ایں۔ لازم۔ تو ہمے بنیادی وجہ ایں کہ اے چیز ہائی لائٹ بئیگا ایں، ما شما ڈسکس کنگا ایں، بعض مردم آرٹیکل لکھگا ایں، بعض مردم ریسرچ کنگا ایں، بعض مردم وتی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ءِ ذریعہ ءَ چہ جو استیں اے چیزاں امپروو کنگ ءِ نیمگ ءَ آیگ ءَ ایں۔ تو ما سرپد بنت ایں کہ اے ارتقائی عمل ءِ پروسیس ایں اور ہمینچو کہ ٹیم دیمترا روت ایں، شعور گیشتر کئیت ایں اور مردم وتارا آؤکیں زندگی گوما ہمگرنچ کناں۔ باز جوان۔ جی شرپدار، انچو کہ ڈاکٹر گوشگ ءَ کہ اے لازم ارتقائی یا دیمروئی قوم یا راج ءِ توکا لازم آ جنگلی زندے بوتا یا کوہ ءُ ڈگاراں یا کوہاں کوچگاں آباد بوتگاں، پدا لڈ ءُ بار بوتا، بلوچکی بوتا، تو لازم اے اثر بواں، بلے شرط اش کہ مروچی 21می کرن ءَ ہم ما گندیں کہ مئے دانشور، مئے زبان زانت، مئے سیاستکار، تو اے مسئلہ ءِ توکا ہستاں، ایشی ءَ چہ اے ظاہر بی کہ اے ہر انسان ءِ جینز ءِ توکا ہستیں کہ وتی فائدہ ءِ خاطرا دومی ءَ برداشت نہ کاں، دگہ وتی معاملات ہستاں، بلے ما گندیں کہ بیست ءُ یکمی کرن ءَ آ وڑیں دیمروئی نہ بوتا، چو کہ بلوچ ءِ اے دگہ قومانی توکا بوتا۔ اجتماعی معاملات کہ باں، بلوچ انگا ہوار نہ باں۔ پارلیمنٹ ءَ بچار، صوبائی اسمبلی ءَ بلوچانی مزنیں آبادی، بلے بلوچ ءِ قومی مسئلہ کیت ایں، مرچی دورا ما گوشاں آ وڑیں تپاکی گندگ نہ بی چو کہ ضرورتیں وقت ءُ حالاتاں۔ تو اے ظاہر بی کہ آ جذبات ہمینچو زیادہ ایں کہ آ تپاکی ءِ نیمگا نہ باں۔ نوں مارا اے چارگ لوٹی کہ آخر تپاکی ءِ چنچو فائدہ و ناتپاکی ءِ چنچو نقصان ایں۔ و اے بابتا، بیور صاحب تو چے سرپد بئے کہ ایشی بنیادی سبب چے بوت کناں؟ اے لہتیں گپا چہ اے درت کہ ہر قومے توکا استاں، ارتقائی معاملات آں، و بلوچے ہوں ارتقائی معاملات استاں، بلے مرچی یکیں دورا ہوں گندے کہ ہاوڑیں پرکیم نیت کا کہ چوکی بوگی۔ جی۔ ما اے ٹوکا کہ استے کہ شوا کنگا ہے کہ ما چون سرپد بیں، ظاہر ہے جدید طور ہیں، عدالتی نظام انت، پارلیمنٹ ہیں، لیجسلیشن ہیں، قانون ہیں، سزا ہیں، اور ایشی کستے نا کہ یکے تو آ نفسیات ہیں، نفسیات کستے ہماہی چکا کہا ہمکر تو ٹوک کنے کا کم ہے۔ نفسیات بھی استے، لیکن نفسیات شے اوار نی ما یک دومی چیئے تو کرو گئے۔ ما کستے شہراں شے، کوہاں شے، ما درکپتا، ما لٹریسی یا لٹریٹ بہ گئے، لٹریٹ بہ گئے گو ما اوار اوار نوکیں ضابطاں قانوناں سمجھے کوشش کنیں گے۔ ٹرائبل دور علیحدہ ہے بوتا، نی ٹرائبل دور پرشگیں، پرشگے پدا کستے کہ اے سماجا نوخ بہ گئے، ایوولوشن تو استے۔ لیکن عدم برداشت و چیز اور اے کلیں چیز نہ، ایشانی تعلق، مچانی تعلق کستے ہمیشہ، مار کستے ای میں ذمہ داری ہیں کہ بھئی ما ہر جاگہ ایشی سرپدی دیں، شعور دیں کہ بھئی دلیل گما گپ کنے گئے اور دلیل گما جواب دے گئے باز فرق بین بھی۔ ایشی گما باز ہیں چیز کستے چی باں۔ مطلب اگر ما وتی کلاسک دورہ یا ماضی تو کا بچاریں تو آ ٹائما بھی میں شاعراں، میں ادیباں، اے سائیڈا باز مار مطلب کوشش کسا کہ میں راج ار اے سرپدی دیاں۔ مطلب چگا بزدارے کہ شعرے کہ جنگ جوہرانی پڑیاں حال کل کنداں تپت۔ تو جنگ تو مطلب کستے کہ ہانی آئیے حال بھی وشیں، آئیے گپ بھی وشاں، آئیے چیز بھی وشاں، بلے استا جوہرانی پڑیاں۔ سماجاں پدا دور دیاں، مطلب سماجاں کہ ترقی کنگی بین بھی، اے چیز کشتے آئیے پدا یک دگہ چیزے سرا دور دا۔ مرچی مارا اے بھلگ نہ لوٹی اور نہ ہی مطلب ایک، اے تقاضا بھی استے دور ہے کہ نی ما کستے یک ماڈرن نظام ماتحت بھی استے۔ تو آئیے نظام آرا ما کمک بھی کنگا ہیں۔ مطلب ٹیکس دورا کنگا ہیں، ہر چیزے۔ تو آ کستے آئیے یک ذمہ داری یہ بھی استے کہ لا اینڈ آرڈر کستے مینٹین کنگ۔ آ ایڈمنسٹریشن نے گورنمنٹ سانی کار بین بھی۔ آ بابتا بھی مطلب استے کہ اگر حکومتی سطح سرا اصلاح بیاں، جیسا کہ مطلب کو دور دراز علاقہ تو اودا کستے نا اے ٹائما مطلب آوڑا عدالتی نظام شاید فنکشنل نے، قاضی نیاد انتگاں، بلے اشی بھی کمے جدت بیا، اشی تو کا تو اے شر مطلب کستے اے جزت کت۔ جی۔ باز جوان۔ جی شرپدار اشکنوک و چاروکاں، مئے سرحال موضوع تپاکی بابت ایں کہ بلوچ والا چارگ بی کہ تپاکی آ وڑیں اثر نیستیں کہ بوگ لوٹی و مرچیگیں لوٹ، مرچیگیں دور تقاضا ہوں ہمیشیں، لوٹ ہمیشیں کہ مردم ہور بباں، پرچہ کہ ایوکا کار نہ بنت، مردم کہ ہوار بنت گڑا آئی ءِ طاقت زیادہ بی۔ و تپاکی ہما وقتا کہ جوانیں، ہر وقتا جوانیں، پیش زمانگا بوتا، بل پیشا دگہ معاملات بوتگاں، زندگی ءِ گوازینگ ءِ راہبند بدل بوتگاں، پدا جنگ کنگ یا زہم و جذبات اشانی وتی حیثیت بوتگاں۔ بل مروچیگیں دورا جنگ ءِ مقابلہ ءِ پڑ باز انت کہ ہر شعبہ ءَ ترا ترقی کنگی انت، دیمروئی کنگی انت، پرچہ کہ زند ءِ پڑ و پراہ و شایگان انت۔ پڑ باز انت، تو ہر پڑ ءِ توکا تو کہ مقابلہ کنے، دیما کائے تو قومی حوالہ ءَ وتی پلراں مضبوط کتو کنے یا وتارا مضبوط کتو کنے، مرچیگیں لوٹ دگراں۔ پیش زمانہ گوشتگ کہ زہما جنو ناما درا، بلے مروچی قلم ءِ طاقت ءِ، مرچی لوجک ءِ طاقت ءِ، مرچی ہیال طاقت ءِ، مرچی باید ما آ جذباتاں یلہ بکنیں، تو کو برداشت اوپار ءِ روایت ءَ پیدا کنیں۔ و شعر ہم بوتگاں کہ دلیری و جنگ ءِ ساوا شعر ہم دیما اتکاں و جنگ ءِ خلاف ہم اتکاں کہ وش نہاں جنگانی بدیں بولی کہ وتی دوزیں سنگتاں رولی۔ تو چیز ظاہر بی کہ شاعراں ہم جنگانی خلاف ءَ گپ جتہ، جنگ ءِ نقصاناتانی، اثراتانی بابت ءَ گپ جتہ، تو اے بابت ءَ باید ما گیشتر فکر بکنیں کہ ما وتی جذباتاں جوانیں نیمگا برگ ءِ کوشش ءَ بکنیں۔ اور جذبات شریں چیزی، جذبات طاقت ایں، جذبات انرجی ایں، بلے جذبات پہ وتی برات ءِ کشگ ءَ کیت ایں یا برات ءِ نقصان ءَ کیت ایں، گڑا آئی ءَ فائدہ نیست انت، بلکہ شریں کارے ءَ بوت کنت، آ زیادہ فائدہ دنت۔ ڈاکٹر صاحب، انچو کہ حوالہ ءَ تو گپ جا، تو بنیادی یک گپے جا، ارتقائی حوالہ ما لازم ہر قومے بی، ادارے بی، انچو کہ ارتقائی یا ایولیوشن ءِ تہا بازیں نزوری باں، کمزوری باں، اے ہم نزوری ءِ توکا ہوار ایں گوں۔ بلے پدا بھی مرچی ما دورا ما چاریں، پدا ما سوال کہ بیبگر کتگ، یک سوالے کہ مرچی بیست یکمی کرن ءَ، من گوشاں آ وڑا بلوچ ایجوکیٹڈ انت، بلے پدا بھی شہرانی توکا مزنیں آبادی است انت، بلے ما سیاسی پارٹیاں گندیں یا ادبی تنظیماں گندیں، اجتماعی مسئلہ ءِ سرا ہچبر یک جاگہ نہ باں۔ تو ایشی ظاہر بی کہ ارتقائی عمل تو گوستا، نوں شہراں آباد بوتگاں، نوں واننداں، بلے آ وڑیں جذبات نیست انت کہ اے دگہ مئے نزیکی ہمساہگیں قومانی توکا است انت۔ اگر قومی ایشو بی تو کم سے کم آ تپاک تو است انت۔ ما انگہ یکے دومی مخالف ایں۔ جی۔ زاہد جان، اے وڑیں کہ ما کہ وتی چاگرد ءَ کہ چاریں، مرچی وقت ءِ مطابق ءَ تئی کرا کہ نالج بھی بیتیں، تئی کرا انفارمیشن بھی بیتیں، تئی کرا جو استیں ہسٹری ءِ یک شریں نالج بینکے تئی کرا بھی بیتیں، تو بازیں سرپد بہ بزانئے، پر تئی گوں اے مسئلہ جیڑہ نہ باں۔ ہاں۔ ما وتی مردم آورتگاں، مرچی دنیا ءَ اوشتارینتگاں، بلے آیانا بازیں چیزا چہ پشتا داشتا۔ جی۔ وانگا و تربیتا اور اسکول ءَ چہ، یونیورسٹی ءَ چہ، تو آئی وجہ ءَ چہ مئے مردم مرچی وقت ءِ واسطہ آ حساب ءَ تیار نہ بیتگاں۔ اور چونکہ تو محروم داشتگاں اور آ تیار نہ بیتگاں اور پدا ما ایکسپیکٹ کنیں کہ آ جو استیں آرگنائزڈ بہ باں۔ ہاں۔ اور گڑا آرگنائزڈ بیگ یا جو استیں ہمے تپاکی حساب ءَ دیما روگ، وتی اجتماعی مسئلہ ءَ سرپد بیگ، آئی واسطہ راہ کشگ وڑیں حیالے دارگ تو کم کہ مشکل ایں۔ دومی چیز تو اے گندئے کہ معاشرہ ءِ توکا درو لوٹاں کہ ما تپاک بہ بیں۔ ہاں، بلے نہ باں۔ بلے پریکٹیکلی اے واسطہ نہ بنتیں کہ تپاک بیگ نہ زاناں نا۔ نہ زاناں۔ نیت و است ایں کہ ما تپاک بہ بیں۔ نہ باں اے واسطہ کہ آئی ءِ سرپد نیاں کہ تپاکی راہ چی ایں۔ پدا آ معاشرہ ءِ توکا کہ نالج کہ کم بیتیں، ہرچ مردم ترا زانتکارے سمجھیتیں۔ ہاں۔ او آ کس کہ ترا زانتکار سمجھی، آ ترا عقل کل سمجھی۔ ہاں۔ تو کہ آئی سرپد دیگا روئے، آ گوشی ما وتا شترا شتر زاننتیں۔ ہاں۔ تو ہمے واسطہ تو گندگائے کہ پولیٹیکل پارٹیز کہ استاں، یا جو استیں، سیاسی و ادبی تنظیم کہ استاں، ترا اے پروش ہر جاگہ ترا رسیتیں۔ جی۔ آئی مستریں وجہ اشیں کہ آرگنائز بیگ واسطہ ہما چیزانی کہ ضرورت ایں، آ چیز پورا نہ ایں۔ دومی تو پدا بچار مئے بلوچستان توکا یک اپر کلاس ایں، یک لوور کلاس ایں، مڈل کلاس درمیان نیست ایں۔ نوکی مطلب اش کہ کمزوری شکل توکا۔ پدا اے کہ تھی کہ لوور کلاس ایں، آئی ءَ را معلومات بیگ ایں کہ مئے استحصال اپر کلاس ءَ کتا۔ نیز چونکہ مچی میڈیا اتکا، وانگ ءَ سرپداں، کتاب وانگ سکتگے۔ ہاں۔ نی آیانی کر طاقتے نیستیں کہ آ جو استیں زوراوریں مردمانا پتا بکناں۔ ہاں۔ نی آئی وجہ چہ آیانی یک نفسیاتے جوڑیں، آیانی واسطہ ضد ءِ، حسد ءِ، نفرت ءِ، تو آئی وجہ چہ آ پدا ریئیکٹ کننت۔ تو یک بلائیں اے درمیانا گیپے استیں۔ دومی وجہ مئے چاگرد جو استیں غربت ءِ شکاریں۔ ہاں۔ اودا کہ غربت کئیتیں گڑا اودا جو استیں دیمروی سک گران بیتیں، مردمانی سرپدی سک گران بیتیں۔ چہ کہ مردم کہ شد و لاپ ایں، آ دگہ تپاکی و دگہ آرگنائزیشن و دگہ چیز چطور زانتیں اے بابت ءَ؟ ہاں۔ تو اے باز مشکلات ہستاں۔ دومی پدا جو ہستیں معاشرہ توکا مسٹرسٹ سک باز ایں۔ مردم دومی مردم سر ٹرسٹ نہ کنتیں۔ تنظیم دومی تنظیم سر ٹرسٹ نہ کنتیں۔ آئی وجہ اشیں کہ اے درمیانا اے مخلوق را دھوکہ اور دروگ اور اشاں ایکسپیکٹیشن باز داتا مردمانا۔ ہو۔ ایکسپیکٹیشن پورا نہ بوتگاں، تو نی مردمانی جند جو ہستیں بے اعتبار جوڑ بیتا۔ ہاں۔ تو نی ای حوالے واسطہ اے لوٹیتیں کہ نمبر 1، انچو کہ تو ڈسکس کنگائے، ما اجتماعی طور پر اے گپار ایکسپٹ بکنیں کہ اے یک میں مسئلہ ہی ہستیں، نمبر 1۔ ہاں۔ دومی ایشیں کہ اے مسئلہ حل کنگ واسطہ ما اسکول لیولا، یونیورسٹی لیولا، وتی بیٹھک ءِ دیوان و گپانی توکا، وتی سور ءِ پرسانی دیوانانی توکا ما اے گپانی اجتماعی طور پر وت متن ڈسکس کنگا شروع بہ بیں۔ جی۔ و مردمانا گوشیں کہ یک ما ہر وقتا گوشاں کہ بلوچ مقابلہ گوں بلوچ گوں نہ ایں۔ ہاں۔ جب تو کہ وتی برات گوں مقابلہ نہ کنے گڑا تئی توکا چوشیں بدیں عادت پیدا نہ بنتے۔ ہاں۔ اور جب تو اجتماعی سوچے کہ اے میں اجتماعی مسئلہ ہاں اور ما ہوار بیں، تو یکی ہے، تو یک مردمی ہے۔ تئی توکا یک صلاحیتے مانے، بیبر تو یک صلاحیتے مانے، دگہ مردم صلاحیت، یہ تو صلاحیت کہ ہوار بان تو شان ہوار کنے گا تو تئی بازیں مسئلہ ہیں تو حل کت کنے گا۔ جی، باز جوان۔ جی شرف دار، گپ مجلس بوگا تپاکی حوالہ، تو لازم تپاکی ارز زیادہ ہیں، بلے صلاحیت والے انسان توکا ہستے، مقابلہ دگہ چیزی، یکی دومی گوں دشمنی کنگ یا حسد و کینگ کنگ، آ دگہ چیزی۔ یکی اشان رشک، یکی اشان حسد۔ رشک جوانیں چیزی، رشک مقابلہ دروشم کیت، بل حسد و کینگ آ نقصان دا۔ وتی برات مقابلہ و رجحان، مقابلہ کمپٹیشن پیدا بی، کہ مقابلہ چہ کوالٹی پیدا بی، مقابلہ اگاں برات برات نیام ہستیں، ہرابی چیزی نہیں، ہر شعبہ زندگی توکا المی۔ بلے اے وڑ نہیں کہ دومی برات ترقی عزم بی یا پسند دوست بی یا وتی ہمسائے کہ وتی سیاد وارث ہے۔ تو یہ یک بلائیں اجتماعی کہ مردم دومی نقصان دیے گا، وتی وقت ضائع کن، پروپیگنڈا کن، سازش کن، و بدیں گپ گوشی، دگہ دنیا پلاننگ و پیش بندی کن، یہ ناکام و بے سوبی واسطہ۔ تو اے طاقت اگاں وتی مقصد واسطہ کارمرز بکن، آ گیشتر فائدہ مند بوت کن بنسبت دنیا نقصان دیگ واسطہ۔ و نقصان دیگ کن تی برات تی وتی کسیں۔ تو اے معاملات چاری کہ ایشی نقصان مر تاریخی والا سک بوتا۔ و مرچی دورا ہم میں نقصان بوگا کہ ہمیں تپاکی وجہ دگہ بازیں زندے پڑاں یا شعبہاں کہ آ میں دستا چے روگا ہاں۔ یعنی اثر چما چے کم بوگا انت۔ تو اے بابت مارا جیڑیگ انت کہ اے بارہ ما وتی نزوریاں ختم بکنیں۔ اوف نیچر توکا اگاں میں ہستیں، میں جینز توکا ہستیں، بلے دنیا توکا نیچر توکا بازیں نزوری کشگ باں، ختم باں۔ اگاں ہلاس ٹوٹل نہ باں تو آنی پرسنٹیج کم بوت تو کم۔ لازم نہیں کہ تی نیچر تہا ہستیں یا تی جینز ہیں ہلاس نہ بی، اے بوت نہ کن۔ جینز تہا، نیچر تہا اگاں تو وہاں ردی و نزوریاں سرپد بے و آہاں دور کنگ کوشش بکنے۔ دور ہم باں، اگر دور نہ باں، بلے آہانی پرسنٹیج و آہانی کہ چین حیثیت کمتر بوت کن۔ تو اے بابت مارا فکر کنی۔ بیبو صاحب، انچو کہ تپاکی انرجی، مگو کہ مقابلہ کنگ اسپرٹ یک بلوچ توکا زیادہ است، انرجی، جذبات جند و طاقت ای گبو۔ بلے طاقت تو شر کارمرز کنے، ترا مزنیں چیزے دسی۔ و مروچی اگاں ما تعلیمی ادارہ ہم چارے، تربت یونیورسٹی یا ادے یونیورسٹی ہم بلوچ چوک وانگا ہاں، تو انچیں مقابلے رجحان ہے کہ آئی انرجی ہوتی دیگا، طاقت دیگا ہاں۔ مطلب آئی تو طاقت ہے، جذبات کہ مقابلہ کنگی ہیں، دیما روگی ہیں، تو یہ آئی طاقت دیگا۔ بلے ہمیں طاقت پہ نقصان دیگا واسطہ بی، آئی نقصان ہے، اثر زیادہ، تو یہ بابت کی چیز ہوچی۔ اچھا، طاقت استعمال کستے نا مرچاں تو تبدیل بوتا نا۔ طاقت کستے نا مرچاں آ زوراوری نہیں۔ زوراوری کستے نا آ تو، ہاں۔ مرچاں آئی ڈیفینیشن ہی تبدیل بوتا۔ ہاں۔ آ ماضی ڈولا نہیں کہ ماضی کستے ہیں، تھے گرا جوان زہمے گونا تھا، ہاں۔ جوان طاقتورے مردے۔ ہاں۔ تھا کستے نا تھرا جوان کستے صحتے گونے، تھا طاقتورے مردے۔ ترش دو مردم تھوڑ سی تھا طاقتورے، مرشی بانگا اے نہیں۔ ہاں۔ مرشی بانگا ایشیں کہ تھا شے علم ء چکر واقف ہے، تھا شے سکل ء چکر واقف ہے، تھا کستیں، تھئی کستیں، تھا وسی ہما، تھئی اسپیسیفک پروفیشن ہے، تھا ہما وسی پروفیشن ء گو چچو تھا ایکسپرٹ ہے۔ چکر ایکسپرٹیز انت کہ تھرا آ کستیں، آ تھرا کستیں تھئی ڈیفینیشن کنا۔ لازم۔ تو طاقت بیسیکلی انرجی کستیں، اگر انسان شریں جوئیں کازے پٹ کھاں، مطلب، ہمے کر طاقت کستینا مئے چاگردے مردم، مئے آس پاسے مردم کستینا کہ یکے کستیں آئیار جہل کنگے واسطہ پٹ کنگا۔